हाँ, बोलो हुजूर। दुकान पर है, ग्राहक है दो तीन अंदर, योगेश भैया ने बतई रिया उनके। हाँ, अच्छा, जई है। हाँ, जा, जल्दी आ जाए, राखी का दूसरा दिन या तो हूँ लेने ही जाऊँगा। हाँ, हाँ, आई रियो होगा नी राहुल। म्हारी बात सुनो यार, हर वक्त यो नी चले यार। आधी दूर तम चलो, आधी दूर से हूँ म्हारा बीर के बुले लूँ। तो बीर के यहाँ घरे बुला, नाश्तो पानी करा, चाय पिला। कई करी रिया राहुल जी, भाड़ा पटकी रिया होगा वे। अन हूँ फुर्सत में हूँ, दुकान दूसरा का सूत्र छोड़ीन थारे मिलने चलूँ, अन थारा भाई माँ भाड़ा पटके। हाँ। नी, नी यार, हर बार नी यार। हाँ। चल, उगे किधर सिपरा तक आई जाए वो। अन तू तैयार हो जान म्हारे फोन लगा रे। हाँ, हाँ, तैयार होके फोन लगा। हर बार का हीज नाटक। हाँ। हाँ जीजू, अरे कहाँ तक आई गया? हूँ न्या आई गयो, इंदर दा की दुकान पर, गणेश प्लाजा सिपरा, या शक्कर फैक्ट्री का सामने। हाँ, बरलई रोड पर। हाँ, शक्कर फैक्ट्री का सामने इंदर दा की दुकान, गणेश प्लाजा का सामने ज उबो हूँ। तम हजू कहाँ लगाई जाऊँ? मैं दीदी के फोन लगाऊँ तो रुको। हाँ दीदी, तू भी झूठली है, म्हारा जीजाजी सही कहीं। कई गया, यहाँ म्हारे इंदर दा की दुकान का सामने बुले लेने के तम सिपरा तक आई जाओ। आओ, न्या आओ, बोल, कई गया, अपने घर तक आई जाओ। मन तक जो था नहीं, पैसा को देखियो ना, तेल को, पेट्रोल को, कंजूस आदमी। आओ, भक्का जाना पड़ा म्हारे। कई अईजा बीर, अईजा बीर। हमारे दो तीन फोन पर फोन आए रे, एक ही गाय छोड़नी। सामान ना पटकना, लोग ना कई नी। तम तो झट के दोगे धोते, तो धोते भाड़ा पड़ेगा तो धोते आओगी। बात तो सही है। चलाऊं मैं अब। तैयारी है नी? हाँ, वही रे।